Issue in my country, issue in my country, issue in my country, in Nigeria. Obele. If I say Obele, man, I know say e don really belly. Photo. Una dey hear wetin dey happen for Nigeria so. Una dey hear wetin dey happen for Nigeria so. Donald Trump say e dey come with US army to come stop the killing of Christianity in Nigeria. Everybody just dey happy. Everybody dey dance. Everybody dey say, "Hey, Donald Trump! Hey, Donald Trump! Hey, Donald Trump!" Una go cry. Jesus! Una no know wetin una dey say, "Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump." Yes, I love the move of Donald Trump. It's not that I'm against his move. I'm not there against Donald Trump at all. Anyone try to come help Nigerians, yes, we agree. But he say he wan stop the killing of Christianity in Nigeria. How he wan take stop am? Who be those people wey he wan stop? Who be the Boko Haram? Sorry o, sorry o. Because Nigerians now, dem dey point out to Boko Haram, to Boko Haram, to Boko Haram. I will not know who be those Boko Haram. Where dem dey? How dem wan take bomb dem? You be mumu. How Donald Trump wan take kill dem? All of una dey happy now. Donald Trump is coming. Donald Trump is coming. Donald Trump is coming to help us. Donald Trump is coming to save us. Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump is not Jesus Christ. Una know say una get bad government. Una don ever ask una sef wetin generate wetin dem dey call Boko Haram today? Nope. Instead of us to dey fight against bad government in Nigeria, una dey talk say killing of Christianity is too much. You dey see am? You dey see am? Who Donald Trump dey come for like this now? Who Donald Trump dey come for? Is it the bad government? Is it the government or Nigeria itself? Just dey play. Dey play. Donald Trump dey try to bring war come Nigeria and una dey happy. Say, "Make e come, make e come, make e come, make e come. Who die remain, I go live, who die." I never ready to die o. Kama bie kobe wa jeje. Come on, be a baby, wa jeje.